आप सब आइए, हम साहब। पर आई तो गया हूँ, पर जब तक नाटक चलेगो, तब तक उंगली रखे हुए। और अपना पास में जो मोबाइल है, वो क्या साइलेंट कर दीजो, कहीं डिस्टर्ब होए। हम आपके महाराज को नाटक मालवी में बताना चाहिए। और हाँ, एक बात और ध्यान रखजो, अगर धावणिया छोरा छोरी होए, तो मुंडा पे बिल्लू ही दे, पर डिस्टर्ब होए, तो आपके दिखाऊं नाटक। चलिया हेड साहब हमारा हीरो बन गए। चलिया हेड साहब हमारा हीरो बन गए। चलिया हेड साहब हमारा हाँ, राम राम, राम राम। या बताओ, दरबार है, रथ धरम। रथ धरम? नहीं, कोई भी सही टाइम पे नहीं आए। हाँ, यहाँ सब जाने को टाइम फिक्स है, पर आने को टाइम फिक्स नहीं। इनका वास्ते जो भी आए महाराज, जाने तक भी देर तो है। प्रधान जी कहाँ है? ये मेटरनिटी गए महाराज। मेटरनिटी क्यों? बच्चे होने वाला है। बच्चा होने वाला है? हाँ। समझी गयो, समझी गयो, समझी गयो। कई समझी गया? महाराज की जय। हाँ, ठीक है, ठीक है, प्रधान जी, या बताओ, जो के दरबार में आने को देर है? मेटरनिटी गयो थो महाराज। मेटरनिटी? मेटरनिटी? घर वाली के, घर वाली के। प्रधान जी गया था घर वाली के, महाराज गया था साली के, पर इन साली और घर वाली का चक्कर में म्हारा पे तो लोड बढ़ी गयो नी महाराज। या बताओ प्रधान जी, हमारा राज में चोरी वोरी का कई हाल चाल? अरे सब फर्स्ट क्लास है, सब फर्स्ट क्लास है, एकदम फर्स्ट क्लास बोलो महाराज। ज्यादा नहीं है। क्यों बोल दो? बस ये कहीं हटा है, बाकी कहीं नहीं हटा है। या बताओ, चोरी वोरी हुई है क्या? यो काम तो हवलदार बैठे हैं। शिरीष दादाजी बन गए। महाराज, प्रधान जी ने देखी पावे। आम लोगों की समझ में नहीं आए, इनका वास्ते दरबारी बोली बोलनी पड़े। क्या दरबारी बोली? हाँ। तो ठीक है, या बताओ कि वो बरखा रानी? बढ़िया बात। बढ़िया। सब आपका आशीर्वाद। अरे, वा बरखा रानी, वा बरखा रानी। वा, अरे महाराज, वा भी अपना कानून से बाहर नहीं है। इके भी कड़क ऑर्डर दिया तो बरखा रानी, भाई बरस तो पानी का साथ नहीं होता। अब जब भी आए, पानी लेके आए। तो इनका वास्ते हमारे चिंता की कोई जरूरत नहीं है। हमारा तो चिंता करना कहाँ है आपके? नहीं। महाराज। मैं यो कई रियो थो प्रधान जी, तो हम फिर शिकार के साथ में जाए। आप अपने जंगल में हो, नहीं मतलब, अब शिकार साथ है, 200-400 सैनिक बंदूकधारी ने तलवारधारी भेज दो। और सुनो, हाँ, 50 पैदल सैनिक हमारा साथ भेजी दो, हम शिकार खेलने जाएंगे। महाराज, तो तालिबान से कॉन्ट्रैक्ट कर लो तुम तो। कई, वो कई है? कई मतलब है इनको? मतलब, मैं पाँच सात तोपा और दो टैंक बांध दूं, महाराज। टैंक? यो कई है? महाराज, टैंक में क्या? मान लो, आप शिकार खेलने गए और कोई जंगल में जाके सुअर मिले, अपन ने टैंक छोड़ी हो और दौड़ा। अरे, टकराए सुअर। महाराज, सुअर को कई बिगड़ेगा, अरे जो टैंक भी पिट जाए, ये टैंक है। अच्छा, इनके कहे पिटन नहीं। हाँ। तो ठीक है प्रधान जी, हाँ। जी। दो पिटन टैंक भी हमारे साथ भेज दो। हाँ। और सुनो, ये हमारे पालतू हिरण होण है, हाँ। उनमें से भी दो हिरण होण के हमारे साथ भेज दो। क्या? हाँ? पर महाराज, इतना प्यारा प्यारा पालतू हिरण होण के साथ है, क्यों ना? अरे महाराज, यदि हम शिकार खेलने के वास्ते गया, हाँ। ये बात शिकार नहीं मिलियो, तो कोई खाली हाथ वापस आएगा कि? हाँ। हैं? हाँ, हाँ, हाँ। बड़ा लोग खाली हाथ वापस आए गए। पर वापस आई के असेंबली में सब सही सही हिसाब दे दे। तो आजकल है नहीं, ईडी वाला भी छापा बंद पड़ गया है। समझी गयो, समझी गयो, समझी गयो। आ तो प्रधान जी, जी? हमारा भी जो शिकारी कुत्ता है, उनके भी हमारे साथ भेज दो। शिकारी कुत्ता, कुत्ता, उनमें से एक मांदो पड़े महाराज। एक मांदो पड़े हो तो हमारा नहीं होएगा। कैसा? अरे, ये थोड़ी शिकार का पीछे दौड़ेगा। पण महाराज, युवानो तो हमारे से भी तेज दौड़े। अल्लाह। रास्ते में चलिए महाराज, जंगल का बहुत अच्छा जानकार है। अच्छा, शिकार खेलने हम जाए, तो जंगल की जानकारी इनके हो, ये सब कैसे हो सके? महाराज, इनका बाप ने आपका पिताजी का जंगल बड़ा आंदोलन के बढ़ाया था कि नहीं बढ़ाया? हाँ, हाँ। जिनका बाप ने इतना सारा जंगल बढ़ाया, उनके जंगल के बारे में मालूम नहीं, तो कैसे हो सके महाराज? या बात तुम ठीक कह रहे हो। तो ले जाइए इनको। प्रधान जी, तम भी हमारे साथ शिकार खेलने वास्ते चलो। महाराज, माफ कर दो। मैं आपको सिर्फ खुशी खुशी, आजकल कोतवाल साब मांदा पड़ी गया है। कई? अपना राज का कोतवाल साब मांदा पड़िया है, ने तम या खबर अभी दे रिया म्हारे। अरे, किन गधा ने तमारे प्रधान बनाया था? आपका पिताजी ने महाराज। हाँ, हाँ, इतना बड़ा तो कोई और दूसरो कौन करी सके? राज को कोतवाल मांदो, इनने खबर नहीं दी, तो दो बंदे तो कई महाराज। प्रधान जी, या कई बात हुई भाई, हैं? तुरंत, तुरंत कोई के भेज के कोतवाल साहब की तबीयत की खबर हमारे लो। और सुनो, ये दवा दारू को इंतजाम करियो कि नहीं? हाँ, हाँ, महाराज, करियो, करियो। राजवैद की दवा चली रही है। राजवैद? कौन है वो? स्वामी मुस्कुरे के। स्वामी मुस्कुरे? भाई, कौन है? तबीयत की चिंता मत करो। भले तुम्हारी जान चली जाए, पर तबीयत तो कहीं नहीं बिगड़ेगा। क्या बात? प्रधान जी, तुरंत, तुरंत कोई के भेज के कोतवाल साहब की तबीयत की खबर हमारे दो। और? ए, बोला, तुरंत, तुरंत कोई के भेज के कोतवाल साहब की तबीयत की खबर हमारे दो। यार, घणो दूर है, मैं स्टेटस पे डाल दूंगा। अरे, चाय। या बात है, ऐसे देख रेख हो रही है हमारे राज की। राम राम महाराज, राम राम। राम राम, राम राम। महाराज, कई है? कोतवाल साहब जी गया। अरे, इतनी बीमारी में कहाँ चलिया गया? हमारे छोड़ी आज हो। हमारे छोड़ी के चले गया महाराज हो। कोतवाल साहब चलिया गया। यार, हमारा राज को एक खंभो टूटी गयो। प्रधान जी, यो दुख हमारे से सहन नहीं हुई रह्यो है। तुरंत कोई वालन के तसल्ली दो। कोई है? और हाँ, कोतवाल साहब को अंतिम संस्कार शाही ठाठ बाट से कर दो। साढ़ा पांच तोपों की सलामी दीजो। सलाम, सलाम, सलाम। अरे यानी, साढ़ा पांच तोपों की सलामी दीजो। और सुनो, कल दोपहर से ऐसा लगी है कि गंभीर डैम को पानी सूखी गयो। वाटर होल में से 500 फीट पानी नीचे खिसकी गयो। कई महाराज? प्रधान जी, नर्मदा शिप्रा लिंक योजना के चालू कर दो। जल्दी से वाटर चालू करो। समझ्या? मतलब? अरे, उनकी जगह कोई नया आदमी कोतवाल बने के बिठाई लो। समझी गया, समझी गया। जो आज्ञा महाराज। यह दुख सहन नहीं हुई है हमसे। हम दुख भुलाने वास्ते जनान खाना में जाएगा। ओ जूली, ओ शीला, ओ रानो, जमालो, हर कोई काम देखो। मतलब, एक खाली जगह तो नहीं होएगा। वाह। नालायक! कोतवाल सा के मरियो, अभी आधो घंटो भी नहीं हुआ। ये थारे उनकी खाली जगह की फिकर लगी हुई है। बात आधा घंटा की नहीं है, कई है, अभी म्हारो हवलदार बनने को नंबर ही नहीं, बात तो पीछे को। इनका बारे में हम सोचेगा कि ये काम फिट कर लो, ये हमारो टेंशन है। एक दिन से घर वाली पिटिर पिटिर गाली दी कि म्हारा भाई के कहीं ना कहीं चिपकाई दो, कहीं ना कहीं चिपकाई दो। अब जाके यो जगह खाली हुई है, यो ही सही टाइम है, यहीं चिपके तो साला के। फिर कहिए, सोनू रे का कोतवाल ने हम तो नहीं परदार। ए, सिमट्टा, कई बोली गया तो? नहीं, नहीं, मैं कह रहा था कि अब नया कोतवाल सा कौन आएगा? उनका अंडर का काम करना है हमारे। तो सुन सिमट्टा, म्हारो रुको सारे का कोतवाल, राइट? अब सालो, उन इटोरियो को मोटू को नाम पर नहीं जाने गधड़ा, वो किदा बोल में कितना राज घरानों को खून दौड़ी रहा है। सुन ले, कोतवाल तो म्हारो रुको साई रहेगा। और तुम दोनों के कंधे के नीचे काम करना पड़ेगा। और हमारी बात नहीं मानी तो बाद में बंटे चल चल के, चल चल के उठाई दो। चलो, कोतवाल की मैयत की तैयारी कर। जा। और हवलदार होएगा ना, थोड़ो भी टाइम मिले नहीं साहब ड्यूटी पर से, तो झट भरे गया छल्लो रानी का घरे। और एक बात बताऊं साहब, आप के ले के चल रहा हूँ, भगवान ने भी कई प्राणी का ऊपर कलाकारी करी, देख तो छल्लो रानी क्या है। तो आप के ले चलो, तो चले आओ। हेड साहब हमारा हीरो बनने। तो फिर यो ही होए, जब तक ऊपर वालो मरे भी, नीचे वालो मरे, नहीं, ऊपर वाला जल्दी मरे भी। कोई चीज में जान रखी होगी विकी। वही चीज है छल्लो रानी। इनकी जान रखते हैं उससे। सोचे हम मर जाएंगे तो बैठे हैं हम लोग। इतना मत कर। आज हनुमान जी के प्रसाद चढ़े के गई है। हनुमान जी, अगर 8 दिन के अंदर तुमने कोतवाल नहीं मारे तो मैं समझूंगा दुनिया में हनुमान जी है ही। देखो जी, तुम भगवान के बारे में ऐसे बात करूंगा नहीं, तुम्हारा से गुरु कोई नहीं होगा। हाँ। अरे गुरु मान लो। अच्छा बता, राधा जी के किशन जी के बीच में कई? कई तो प्रेम, और प्रेम। वाह, बड़ा लोग करे तो प्रेम, जान करा तो अपनो। पर अपनो तो प्रेम तो सबके मालूम है। नहीं, सबके कहते कि हमारे बीच में तो कई भी नहीं है। तो फिर वो कई? ऐसे के, हमारा मौजा ही मौजा है। मौजा ही मौजा? अरे, जूता वाला मोजा नहीं। एक ही मौजा है, जो प्रेम ने लफड़ा के बीच में है। लव, लव, लव। प्रेम तो तुम्हारा ही लव नहीं दोस्त। ये बताओ, हमारा से प्यार तो नहीं करूँगा? ये रामायण लिखी थी, तुलसी राम की द्रौपदी की कुंड में। एक बार कह दो कि जब तक कोतवाल नहीं मरेगा, मैं कोतवाल नहीं बनी सकूं। चिंता मत कर, कोतवाल मरेगा, जरूर मरेगा। नहीं, आधार पे कै सको हो तुम यो? शास्त्र कहता है, जो दूसरा का लफड़ा पड़े, वो जरूर मरे। वो कैसे? देख, राम जी ने सीता जी का बीच में रावण पड़ी। पड़ी। मैं वो मरी गयो। मरी गयो। जिंदगी भर की सजा मिली, आज तक जगह जगह जलतो फिर रह्यो है। इसका वास्ते मैं लोग कोतवाल जरूर मरेगा। नहीं, यार, फिर भी नहीं मरी तो? तो तू चिंता क्यों करे? मैं अरे बाबा, अब लोग के ऐसा शास्त्र झूठ को, इतिहास बकवास, पुराण एकदम बंडल। और भगवान जी की इज्जत प्यारी हो गई। वो तो एक बात तो बात करी, मैं सारा कोतवाल, तुम कोतवाल। एक बात बोलो साहब, जब से छल्लो रानी के मैंने देखो ही नहीं, जुल्फ में म्हारो यो हिबड़ो घेरई गयो। अरे छल्लो जी की जुल्फ में म्हारो यो हिबड़ो घेरई गयो। अरे जोई गिरो पल्लू म्हारो भेजो चकरई गयो, चकरई गयो। चांदनी रूप सुहानो कमर पे चोटी लटके। चांदनी रूप सुहानो कमर पे चोटी लटके। ए घर का आंगन में छल्लो जी, हिरन माफक भटके। ए भुवन को पानी देख के, भुवन को पानी देख के मैं तो बेरई गयो। कोई गिरो पल्लू मारो, ए जो चकरई गयो, चकरई गयो। मोती की जुल्फ में मारो, हिकड़ो घेरई गयो। कोई गिरो पल्लू मारो, ए जो चकरई गयो, चकरई गयो। वाह, वाह, वाह। वाह छल्लो, वाह। वाह छल्लो, वाह। नाची आज। कई नाची आज तू। बाबा। बाबा। छल्लो, थारो थारो मतलब इको सुनाई दे। इको। इको, इको। इको, इको। बाबा। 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 बाबा, बाबा, बा। यो। यो म्हारो इको थोड़ो ऐसे है। चल। अरे, मैं कितनी बात करी हूँ, तो जाना कहीं तरह कि काम से टप गया यार। पर मैंने तो आंख बंद करे रखी थी क्या? तो आंख बंद करने कौन सा तरीका था? खुशी मिले दो तरह की। आंख बंद है, इससे तम खुश। मैं यहाँ से मैं पूरो नजारो देखिए, पहले उससे मैं खुश। आज मुझसे बताया क्यों आयो? हमारे प्रधान जी ने भेजे है। प्रधान जी के कसम मालूम पड़ी जब मैं आऊँ। क्या दौड़ी? प्रधान जी के बिल्कुल मालूम नहीं पड़ना चाहिए कि म्हारो पर छल्लो रानी को पकड़ो है। अरे, जब कहीं कहने की बात, तुम्हारा अंडर में 10 साल से काम कर रहे हो, ऐसा कभी हुआ भी तो मैं कह दूंगा कि म्हारो और छल्लो रानी को संबंध है, तो हमारा तो यही है। मैं हमारा कोतवाल समझ गया। हमारे छोड़ी के चले गया कोतवाल। हमारे छोड़ी के चले गया कोतवाल। छोड़ी के चले गया कोतवाल। हमारे छोड़ी के चले गया कोतवाल। अरे मजा नहीं, कहीं खबर नहीं। अरे तो हंसी जो है कि रोई है? बहुत जना को हंसने को स्टाइल ऐसे ए, छल्लो! ए, छल्लो भाभी। ए, छल्लो या, ए, जाको मारे साइयां, बच सके ना कोई। ए, हनुमान जी! प्रसाद लगे म्हारो। अरे वाह, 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 यमराज जी कहीं मैंने मैसेज भेजो है, कोतवाल ऊपर। यानी? अरे, कोतवाल मरी गया जानी। जान भी गई? देख, जाके एटीएम में जो पिस्ता में रखे। अरे, अब तो एफडी, एफडी। बुद्धि तो कतल खल्लास। हाँ? भाई को मुंडो मीठो करा। हाँ, अभी तो है। बस, 10 साल में कैसे बिताया, तो यही बात। अब तो गणेश हमारे साथ में रहेगी। बस, शादी की तैयारी कर। क्या? छपवाए, छपवाए नहीं छपी, कोरी मार डाला। पर ब्याह तो कलेक्ष कराना। ले जाए और शादी की तैयारी कीजिए। समझा? समझा नहीं? नहाने के लिए रखो गर्म पानी। हमको तो भगवान को फूल का जा रहा है। ठीक है? जा, मैं कोतवाल के फूटी गया। बस बेटा, हर टाइम वेस्ट करने वालो। अच्छा, टाइम मैं वेस्ट कर लो कि आप कर रहे हो? जाओ, रोटी बाटी लगा, सामने नहीं, नहीं लो। यार, तुम तो बोले करने की ये मिस्टेक है, और ये मिस्टेक को पता यमराज जी के पता चल गए रे, तो कोतवाल की गई जान वापस कर दे रहा। है ना? ए कोतवाल, ए कोतवाल मर गए। ए कोतवाल रे, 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 मर गए। ए कोतवाल, मर गए। वो मर रहे बोले तो मर गए बोले। तुम्हारे भाई तो पाए नहीं। हमारी बात तो सुनो, इतना खुश मत हो। क्या बताओ? ये हमारा कोतवाल की खटिया लगी हुई है। हाँ, खटिया लगी हुई है। खटिया लगी हुई है ना। कोतवाल मरो है, पर तो लगी ना रे। तू बड़ो अफसर बनियो, और तू के खटिया केतो। तो कहीं नहीं। अरे, कोतवाल जैसे ऊंचो अफसर मरे, तो हम उनके कहा, तीर्थ यात्रा। अंतिम यात्रा। ने कभी प्रधान जी मरी जाए तो? फिर मरी गया। आगे कभी लगाया। कभी मरी जाए तो? कभी? हाँ। जब प्रधान जी तो कोतवाल से भी ऊपर है, तो उनसे हम कहा, अंतिम दर्शन। अंतिम दर्शन। ने हमारा महाराज मरी गया तो? कभी? हाँ, बतायो। हाँ, अरे, ये महाराज सबसे बड़ा। बहुत बड़ा। साहब, ऐसे बड़ा ना, ऐसे बड़ा, सबसे बड़ा। इतना ऊपर है कि ऊपर वाले भी हाथ खींची ले। हाँ, हाँ। तो हम कहा, महानिर्वाण, महानिर्वाण, महानिर्वाण। ये बड़ा लोगों का जो महानिर्वाण। महानिर्वाण। तो याद रखिए, ये दरबारी रीति रिवाज, ये रीति रिवाज के याद रखो। ये आया है कि ये पहले सब नहीं, ये अपना अलग है, हमारा अलग है। ओ, अब मैं पूछूं? हाँ। पूछूं? हाँ, बोल। हाँ, कभी कोतवाल मरे को तो कईं? अंतिम यात्रा। अंतिम यात्रा। और प्रधान मरे को तो? प्रधान मरे को तो अंतिम दर्शन। हाँ, अंतिम दर्शन, प्रधान मरे को अंतिम दर्शन। बोल, यदि महाराज मरे को तो? हाँ, हमारा फेवरेट महानिर्वाण, हाँ। महानिर्वाण। सीखियो, सीखियो। देखियो रे। मैं मरी जाऊं तो? साला मिट्टी में मिल गयो, साला मिल जाता। आज भी सुबह सुबह घर वाले ने दूध का लेके बादाम चार पीसी के दे दी तो म्हांने, दिमाग तेज चल रहा है। मिट्टी में? कदे तू मरी जाए तो कईं के? कईं होगा। नहीं तो उज्जैन को बहुत बड़ा बादशाह समझे अपना आपके। हाँ, मैंने कह दिया। हाँ। अरे बोल, बोल। नहीं। अरे, अरे बोल रे। अरे, अरे काका, वो भी बहुत पहला भी था। ले जा, लगा ले रस्सी, बांधी बांधी के बिल्ली कुत्ता के ऐसे ले जा, डाला लगा ले। ए, ए, एक बात बताओ, ये आपका भगवान साहब की अंतिम यात्रा कब निकलेगा? अरे, रात में तेरी ड्यूटी ठिकाने की। आप पग पाई हो लगे। 3 साल की वीडियो में। अच्छा, हम तो पग पाई है। हाँ। बैठ। अच्छा, एक बात बताओ। हाँ। थोड़ा टाइम तो लगेगा अंतिम यात्रा में। थोड़ा आदमी मरे हो तो लगेगा। तो ठीक है, मैं भाई धोई के, हाथ पूरा धोई के, मैं नाश्ता करी के आई हूँ। ए, हाँ। आजा। आज तो इतना बड़ा कोतवाल मरे ना, भूख की पड़ी है। वहाँ तो लगे ना। अरे रुक के। याद रख, ऐसा के घर में चूल्हा नहीं जले। और वो नहीं, अभी आई रहो, अभी अपना सब रोटी नहीं पानी। यहाँ पे वो होटल होटल है? होटल होटल ना है वास्ते। नाश्ता कर लो। अच्छा, मैं ले लियो तो मर भूख के। दर्द पड़े, यदि घर पे खा, नहीं खा, होटल में गपागप। याद रख, इन होटल वाला उनके दर्द में मैयत नहीं लगे। पर मैं तो नहीं आऊँ। अरे, पर अभी तो भूख, अरे, भूख मरेगी मारी है। अरे, पर अरे, मरेगी और नहीं तो कईं। आप खाओ, आपको बिल भरूँ मैं। बिल भरूँ मैं। वो है। हाँ, थोड़ा बहुत सेट करना, ऊपर लग जाना चाहे। हाँ। तो एक ही फार्मूला है, बड़ा अफसर को बिल हमेशा छोटो अफसर चुका करेगा। अब आज तो अपन मैयत में जाएगा, आज बिल की का खाता में फाड़ूं? हाँ, इतने क्या? दाल से दाल का नहीं मिलाया, आपके वहाँ लिख दो, 2 मन लकड़ी, दो प्लेट खोया जलेबी। क्यों? कभी असेंबली बैठेगी तो जवाब नहीं देगा? लकड़ी तो जलेगी। साबित करना है, अरे, साबित तो करना है कि जलेबी तो रास्ता में कुत्ता खा रहा है। ए, यहाँ ये खोया रगड़ा में डाल दे रे भाई। दूसरा लिख। ए, हाँ, हाँ। अपने मुर्दा जलाना वास्ते वो लगेगा, अपने नाम को उसी की बात है। रोसिन? साले, केरोसिन बोले उनके। केरोसिन? केरोसिन। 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 अफसर कौन है? कितनी केरोसिन ली? देख, मुर्दा का जलाने वास्ते। मुर्दा का जलाने वास्ते। छह। छह। आपको लो, लो। द। द। फुल स्टॉप। फुल स्टॉप। हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, नहीं, नहीं। 6 दर्जन। 6 दर्जन। 5.5 दर्जन तो नाश्तो। वो जो एक दिमाग मारा, तो बात भी हो जाए सब। मैं तो बिल्कुल आया चीज जैसा चीज हुई, वो कर देंगे। चलिए बेटी, ये जाएंगे। हाँ, हाँ, ये मारा थोड़ी ना है। तेरा ड्रेस सिलाएंगे, इनको तो बाल बनेंगे अभी। ओ भैया, हमारा रोड है तो मुझे लगता तो नहीं पड़ेगा। ए, ये बने तब होगा बुधवार। ए, ज्यादा बोलेगा नहीं। अरे, मैं कईं बोलो, प्रधान साहब ने बोलियो है, नहीं, कि वो सालो बनेगा वो। प्रधान साहब। हाँ, वो जो वो। हाँ, हाँ। पण हाँ, वो भैंस से जरा जरा मोटी मोटी नाक को। वही। है वो। कईं नहीं। अब कईं नहीं हो सके से पट्ठा, कईं नहीं हो सके। 12 साल बाद ऐसे पट्ठा, मैंने भी कोई मरी गाय का दूध नहीं पियो। नहीं, 6 महीना का अंदर अगर के मैंने जेल पहुंचाया तो मर भी ना आवा। छल्लो रानी को हवलदार। बस। ऐसा के भरोसा। अरे, ये भी कईं कहने की बात है। विक्रमादित्य का नौ रत्न में से एक को वंशज हूँ। हमारा साथ तो जरूर हुआ। अरे बाप के विक्रमादित्य की औलाद तो नहीं, जो म्हारे साथ दे दो। सर, सच्चो साथ वही है, जो समय में साथ दे। चलो, अच्छा। परेड करी 10 साल, जरूरत ही नहीं पड़ी। मेरी परेशानी। बस तलवार सीधी पकड़ ले। अफसर आए ने परेड देखे। अरे, कर लेना जैसे तैसे। अरे, कर लेना जैसे तैसे। बटन लगई ले। अरे, लग गया ना भाई। ए, पेंट का? अरे, चेन बोले के। ए, चेन। अफसर कौन? हाँ। निकाल ले। हाँ। निकाल के थोड़ा ये सच्चो सिपाही है। हाँ। ये विक्रमादित्य का सिंहासन। तलवार सीधी पकड़ ले, पकड़ बस मत। बिल्कुल बोलिए, मैं भगवान का समझ घर से पहुंच दीजिए लो। सेल्फी वाला दे दे। भाई, तुम तो दिमाग से काम कर ले, मारो दिमाग तो सही है, तो बोलो नहीं हो। ये नया फोटो वाले को ज्यादा मालूम थोड़ी है, तो गाड़ी माथा में करे जा रहा। अरे, अभी तो उठा ले। बस ऊपर से ना। आओ, आओ, प्लीज, प्लीज। सुन, हाँ। बेटा, ये उम्र, बेटा, आपकी उम्र ज्यादा चला है, तुमको दो शब्द मालूम। भैंस का लिए हरिया, बकरी का लिए फिर। हरिया! मतलब तम सिपाही साहब, ने तम हवलदार साहब। ऊपर कौन? ऊपर? नहीं, नहीं, तम दोनों ऊपर कौन? हाँ, ये लो। तम दोई का बीच में। ओहो, तो मतलब कि मैं बड़ा अधिकारी हूँ, है नी? यानी? हाँ, हम दोई का ऊपर का अधिकारी हो, यानी वरिष्ठ अधिकारी। ओ, वरिष्ठ अधिकारी, वरिष्ठ अधिकारी। तो मैं जो कहूँगा, तो मारी बात मानोगा? मानोगा? हाथ नीचे कर, हाथ नीचे कर, हाथ नीचे कर। मैं आपको प्यार कर लो, क्यों कर लो? हाँ। नहीं समझ में आ रहा है? हाँ। ये हमारे प्यार करे। जिनी सुर में मैं हंसूंगा, उससे नीचे वाले सुर में तू हंसे, ठीक है? समझे के, तू हंसे? और जिनी सुर में यो हंसे, उससे नीचे वाले सुर में तू हंसे। लगेंगे बढ़ गए जाओ के काम पे। क्यों रे? कितना साल हो गया मेरा अंडर में काम करता है? 10 साल। तो भेड़िया, तू 10 साल से अंडर में ऐसो काम कर रही है? कैसो? देख, उनने तलवार कैसी पकड़ी है? हाँ। तलवार सीधी पकड़, देखी गई है? हाँ। अरे भेड़िया, थार से गिरा नहीं रे, तलवार सीधी पकड़। हाँ, ये तो बड़ो अधिकारी करे, ऐसा छोटा अधिकारी के भी करना चाहिए। यो कईं कर रही हो? अरे, आज तो बोल्यो के जो बड़ो अधिकारी करे, ये छोटा अधिकारी करे। हाँ। तो रे, नगरा, ये तलवार तूने कंधा पे क्यों रखी? ताकि युद्ध का टाइम पे के साथ। अबे, युद्ध को टाइम नहीं है, तलवार बाजू रख। हालत खराब कर दी, मजा आ गया। अब खाने के लिए ठीक है, तू तलवार बाजू रख। अब ये बताओ कि तुम्हारो कईं काम रहेगा ने हमारो कईं काम रहेगा? आपको काम हुकुम देणो, हमारा काम, काम करनो। मतलब कोई भी हुकुम? या। या। तो थारे पास तमाकू है? है? अरे क्या? ये थारे पास चूनो है? हाँ है, पर खावा को के लगावा? नहीं, खावा को। अरे तो पूरी चीज। निकाल। चूनो निकाल, तमाकू निकाल, ने दोई जना हाथ में डालो, ने मलो। मलिए जाओ, मलिए जाओ, मलिए जाओ। मलिए जाओ, मलिए जाओ, मलिए जाओ। मुंह में डाल। ए पानी, पानी। अरे नाक बंदा के दो चार दिन में काम कर दिया। एक लोटो जल, सगली समस्या को हल। ए, कईं करी तो पानी मारो, नहीं मारो। ए, तू जा, मारी चड्डी ला। ए, तू मारो बेल्ट ला। ए, तू मारा बुशर्ट ला। ए, तो, तू मारा जूता ला रे। तू मारा जूता ला रे। मैंने आज तक पेरी थोड़ी है। मेरा, मेरा। बजा भाई, ढोलक बजा, बजा, जोर की बजा, हाथ से। ऐसा लग रहा है जैसे गेम निकली नहीं है। हाँ, वाह, वाह, वाह। वाह, वाह। खींची, खींची के लगई ना, खींची, खींची के, निकलनी नहीं चाहिए। हाँ, हाँ। खींची, खींची के। लगई दिया। बस, बस, बस। जूता मैं बांध के दे दूँ। अब कई बच्यो, सब पेर लिया। यो डंडो बाकी। ये बात अलग। ये तो सोचो नहीं, तो कईं भी कर सके बंदा। लक्ष्मी लगी है, मतलब कईं। वो कहाँ है? हैं? माय सिस्टर? आपकी सिस्टर नी आएगा? अरे, वो नहीं, वो जो घुमावा से बजे है। इन्हीं लोगों ने, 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 मेरा नाम, मेरा नाम, ए भैया क्या है? अबे यो कईं का नहीं तू। अभी घूमिए जाओ, सारा गाना बजेगा माला में से। कौन सा? हाँ। यार, ट्रांजिस्टर थोड़ी है। हट, हट, हट। ये? और ये अलग है ट्रांजिस्टर। तो फिर म्हारा गाने के शौक को कईं होगा? आपके गाने को शौक है? जो शौक है? बहुत शौक है। हाँ। बहुत शौक है। हाँ। बहुत शौक है। अब आयो मजो। अब इनका सामने छल्लो रानी को झांसो डालूंगा। छल्लो रानी का झांसा में एक बार फंसी जाए, बस। उसका बाद यो जाएगो, वो बनेगा कोतवाल और म्हारो ब्याह होएगा छल्लो रानी से। नाटक शुरू। हुजूर, इतना बड़ा शौक, नी आपके 150 रुपये का रेडियो में सुनना चाहिए। तो फिर कहाँ पे सुनना चाहिए? जो रात में तो महफिल में लेटी के। महफिल में लेटी के। हाँ, बिस्तर पे आड़ा हुई के। बिस्तर पे ऐसा आड़ा हुई के। लोट पे लोट लगाई के। लोट पे लोट लगाई के। हुजूर, हाँ। एक गाने वाली के सुनना चाहिए। गाने वाली के सुनना चाहिए। हाँ। तो ठीक है, ऐसो कर, तू गाने वाली के ले जा, फिर तू लोट पे गाओ, तब क्या कौन इंतजाम कर? यो या कोतवाली है, ना ये गादी बिस्तर आएगा, नी ये गाने वाली आएगी। तो फिर हमारे गाने में कौन को कईं होगा? अरे तो गाने को सुन, तो गाने वाली का घर जाना पड़े। गाने वाली का घर तो जानो। आधी रात के बाद। आधी रात के बाद क्यों? दो फायदा हुजूर। एक तो गाना अच्छा सुनाई दे, चली, चली के। चली, चली के। और अपनी इज्जत भी दबी रहे महाराज। अपनी इज्जत भी दबी रहे। वाह, वाह, वाह। बहुत अच्छा। पर मैं तो किन्हीं गाने वाली के नहीं जानूं। हाँ, सही बात है, आपकी जिंदगी तो अपनी भैंस चराने में बीती गई। नहीं बोल रहा तू? ऐसा कहता है, शोभा देखने में बीती गई। हाँ, तो मैं कौन सी गाने वाली के घर जाऊँ? मैं, हाँ, तो अरे, हाँ, तो फिर हम पगार की बात करें। हाँ, मतलब तुम गाने वाली का पता इकट्ठा करने की पगार लो? हाँ, तो हम महाराज, जब हमारे तो काम ही यही है। तो मैं किन्हीं गाने वाली के घर जाऊँ, मैं किससे बात करूँ, मैं कईं बात करूँ, तुम्हारे को पहले ही नहीं मालूम। अरे, तो मैं बताई तो रहा हूँ, आप, मैं जातो और बजे। ठीक है। बता रहे हैं, तो सही किए, गाने वाली का बजा दो किमाड़। अच्छा, किमाड़ बजेगी। हाँ, है नहीं? अरे बाबा, तो बाबा आगे चम्मच लगाना भूल ही गया कहीं। और मैं तो उनके जानूं भी नहीं, पहचानूं भी नहीं, मैं कैसे बात करूँ, मैं कैसे बताई तो रहा हूँ महाराज, जी का घर जातो। हाँ। जैसे कि अंदर से बाहर, तेरा तो बाहर से आवाज लगा दे, ये आवाज आई, तो ये कोई है घर में? ठीक है। दादा, बैरा के बैरा समझी के बोलो, मैं समझी के नहीं। अच्छा। हाँ, ये तो अंदर से बैरा बारी में से बाहर छलांग मार देगी। प्रेम से। हाँ, प्रेम। बोल, ये लो, बोलो। हाँ। कोई है घर में? ठीक है, अंदर से कोई आएगी। आएगी। हाँ, फिर आप उससे कीजिए, ए, म्हारा दिल की रानी। ए, म्हारा दिल की रानी। सुनी के थारी मीठी वाणी। सुनी के थारी मीठी वाणी। आयो हूँ मैं दिलबर जानी। आयो हूँ मैं दिलबर जानी। हाँ। समझी गयो, समझी गयो, समझी गयो, समझी गयो। तुम जाओ, जाओ, उनके खबर करो, जाओ। ओ हुजूर, जाते हैं नहीं, बैरा को हाथ में मत दे। आपकी इज्जत हाथ में लेते देर नहीं करे। अरे, मैं समझी गयो नी यार, मैं समझी गयो, सब समझी गयो। हाँ, हाथ में लेते देर नहीं करे। तुम जाओ ना, उनके खबर करो, जाओ कि कोतवाल साहब आई है। ए, मैं क्या बोलूँ? तू क्या? मैं क्या बोलूँ? कि शहर का कोतवाल साहब आई रिया है। अरे बाप रे। ले, ले। कोतवाल साहब आई है, कोतवाल साहब आई है, कोतवाल साहब आई है। ले, ले। माँ कसम, ऐसी इज्जत म्हारा पहली बार मिली है। चलिया, ए, इतना हमारा। जल्दी बाहर पीनी है। नी मरे, नी मरे, आपको खानदान मरी जाए, पर यो वाला नी मरे। डॉक्टर साहब की बात में हनुमान जी को परसाद भी नहीं चढ़ा। दाव उल्टो जा, हनुमान जी पहुंचे ऊपर और गेंदा नीचे पर नीचे। देखो जी, मैं है नी, अभी नाच गाना से बस अब नहीं हूँ। तुम्हारे मन करे कि हमारा ब्याह हो जाए, मैं अब बता दूँ। तुम्हारा जैसा कोई कोई के नहीं लगे। तो होता है, तो ठीक है यार, जो बोलना है, थोड़ी थोड़ी सब कही। अब बात करें, मर्द में सिस्टम ही नहीं जाए। कईं भी हो, पर मैंने नी, ब्याह के बाद नहीं नाचना। ब्याह के बाद लूली हो जाएगी, लंगड़ी हो जाएगी? देखो छल्लो, अरे एक बार में तो अगर ऐसी नौबत आई है, तो मैं थारा साथ है, तमाशा चालू कर दूंगा। भैया, दरबारी नौकरी छोड़नी पड़ेगी। तो फिर? बस। अच्छी पाँव में पड़ जाती बस। ज्यादा गाली से क्या नहीं करना है। अरे बात सुनो, काम को काम, मस्ती के बता, खबर दे जाए तो कोतवाल आने वाला है। कोतवाल? कोतवाल को झांसो, मैंने थारो झांसो डाल दियो कोतवाल का सामने। एक बार कोतवाल तो अपना जाल में फंसे, ऐसो फंसा कि वो हम सब के मारने लगे। क्यों? जेल भेजने को यो ही एक तरीका है। काम टेंशन मत लो। पहली नजर में ऐसा घायल करूंगा, ऐसा घायल करूंगा, ऐसा घायल करूंगा। हैं? जरा दूर से, वो ऐसे ही एंडो बेंडो, यूं पकड़ लेगा हाथ, और नहीं, बड़ी बड़ी आँख, मोटी मोटी नाक को है। ये आतो होगा। और तो चिंता मत कर, तो दरबार डरे, बस वो मदद ही के डरे है। नहीं, बस आते ही वो आने वाला होगा। अब मैं चली जाऊँ। तू चल, तू चल, ये आतो होगा, नी चल। गाओ बढ़िया प्रेम से। कोई है घर में? ये कौन है? अरे, कोई है घर में? ये कौन है? अरे, आओ नी। बाईसा कही के सबको मनोरंजन करे, हुई सके म्हारा लहंगा की धमक से, म्हारी पतली कमरिया की लचक से की जगी जाए। ए छोरा होनो, शुरू करो। ओ म्हारा घेरदार घाघरा पे कमर कंदोरो लाजो सा, ओ म्हारा घेरदार घाघरा पे कमर कंदोरो लाजो सा। माथा सारू बम्बर राजो, पीटी मत भूलिया जो सा। मोहब्बत की निशानी है। मोहब्बत की निशानी? हाँ, रखी लो, रखी लो। तो फिर तो रखनी पड़ेगा। हाँ, रखी लो। तुम्हारे है नी, तुम्हारे है नी, रोज आनो है। अरे, यो आई तो मैं तो। रोज आनो है। कितना टाइम पे आई जाए? तुम भी तो रोज आओगा, तुम्हारे बहुत अच्छे लगे। अच्छा, अच्छा। आ जाओ, हाँ? हाँ, आऊंगा, मैं रोज आऊंगा। जब लोग मेरा नल आता था, सुबह सुबह, सुबह सुबह, सुबह सुबह नल। अभी भी नहीं रिया है। हाँ, हाँ, हमसे कह दो, हमारे जरूरी काम। अरे, ये साबुन लगाई रिया है। अरे, झाग मारे या साबुन मारे, तेरा बोल नहीं, मैं बुलायो। अरे, पहला साबुन लगानो, फिर शैम्पू लगानो, फिर पानी डाली के नहानो, फिर रगड़ी रगड़ी के बदन के सुखानो, लेंगो पेरनो, चोली पेरनो, और चुन्नी डालनो, बढ़िया कंघा से बाल के संवारनो, उमे फूल लगानो, टीकी लगानो, लाली लगानो, पाउडर लगानो, इत्तर फुलेल करी के फिर तुम्हारा पास आनो। इतने में कई झक मारूँ? क्यों? मैं जो हूँ साहब। अरे, इतनी बात तो तुम्हारा स्वाभिमान किया कर। क्यों? जदे भाई साहब बोले तो? अरे, भाई साहब की बात दूसरी है तो थारी दूसरी है। क्यों? म्हार में ऐसो कई नहीं है, कई नहीं है साहब? आँख नहीं है, कान नहीं है, म्हारा हाथ नहीं है? अरे, थारे ये तो कई नहीं कही सकूँ, तो कई नहीं है थारा पास। हाँ, बस इतना कही सकूँ कि जो थार में है, वो म्हार में नहीं है। मतलब? मतलब यो, तू छल्लो के बुलाई दे बेटा। बुलाई दूँ? हाँ। हवलदार के जावे, यो मान्यो के छल्लो, ओना हवलदार के जावे, मगर कई करूँ मैं बा-, भारे विभावे। अरे दीपिका ने करीना सब पानी भरे है। अरे छल्लो रानी, यो सिमट तो थारा पे पड़े है। लाली लगाई ले, नटी की लगाई ले, लाली लगाई ले, नटी की लगाई ले। घर में कोई नहीं हो तो मारे, चाय पे बुलाई ले। घर में कोई नहीं हो तो मारे, चाय पे बुलाई ले। गाल पे जो तिल है, वो मारी जा है। गाल पे जो तिल है, वो मारी जा है। मगर कर करूँ मैं बात, अब कर राजा साथे रहे। मैंने सोचो कि जब आप जाने लोगे नहीं जल्दी जाने तो कई है, नहीं तो तीन दिन आया था। नहीं, नहीं, कोतवाल साहब आने वाला है, मैंने सोचो कि चलो भाई के होशियार करियो। चलो भाई, ये होशियार, तो बातें कर रहा है होशियार। खबरदार तो नहीं, तो लगे हुए लोगों को कोतवाल अपना माथा पे ही। तो तू चिंता मत कर। नवी साड़ी पहरी के कोई जूनी लुगाई नवी नहीं हो जाए। मैंने इनकी इज्जत को पंचनामो भरी पंचायत में नहीं करी, तो म्हारो भी नाम छल्लो रानी को हवलदार। छल्लो, छल्लो, छल्लो रानी। हम तो बहुत डबल था, पर कैसे? मैंने कई करे। हाँ। कोतवाल का सामने छल्लो रानी को झांसा में, बस एक बार मछली जाल में फँसी जाए। ये सब नहीं हुआ। जाल तो फेंकी के, मछली जाल में कोतवाल से जितना भी गेना वगैरह जो भी इन्हें छोटा बड़ा मांगे, हाँ। हार या जो कुछ भी, सब लेके दे। हाँ। पर कोतवाल के मालम नहीं पड़े। पर कोतवाल के मालम क्यों नहीं पड़े? ऐसी कई चीज चोरी कराएं कि राजा के मालम पड़ जाए, कोतवाल ने कई चोरी की। तम तो बस सोचता ही हो। ने वो कोतवाल रोज आए, ने गानो सुनी के चलियो जाए। आजकल तो ज्यादा इधर उधर हो रहा है। और ऊपर तो है म्हारो हाथ ही तो। म्हारा पकड़ने से पहले आपका हाथ ही देखो। अरे यार, ये, हाँ। तो हमारे ये बताओ, हाँ, कि तुम्हारा कोतवाल ने राजा का इतना सारा गहना चोरी कर लिया, फिर तुम्हारे राजा के मालम कैसे नहीं पड़ी? तुम्हारा राजा सो रहा है क्या? छल्लो रानी, जिके 12 रुपए चुराने से 13 दिन तक नींद नहीं आए, वो है पक्को आइडियल मिडिल क्लास मैन। जो दूसरा का जेब की चिंता नहीं करे, जो खुद की जेब भरे, वो है पक्को बड़े। एक चुनाव जीतने से दूसरा चुनाव तक अपना एरिया में नहीं जाए, उनके के है पक्को नेता। और आंखों आंखों में चोरी हो जाए, जिन राजा के मालम नहीं पड़े, जिके के है गुणी राजा और अब तो राजा इन्हें क्या छोड़ पा रहे। तो फिर तुम्हारा ऐसा गुणवान राजा के ये चोरी की खबर कैसे पड़ेगा? तो वास्ते ही तुम्हारे यहाँ सबको भेला करिया है। सोचो कि कैसे मालम पड़े उन राजा के कि तुम्हारे यहाँ से सब चोरी वई री है। सोचो, सोचो। अरे, इनाम तो देखो कई होगा। हाँ। देखो, राजा की पेंट चोरी करेंगे। हाँ। एक पेंट है मेरे पास। हाँ जी। और सोचो। बिस्तर। अरे, खुद ही चाहिए था। दूसरा बिस्तर नहीं था, मैं नौकर पीछे क्या था? बिस्तर। सोचो, सोचो, सोचो। यूं करा, यूं करा, यूं करा। हाँ, यूं करो बस। ऐसा यूं बहुत अच्छा है। सुनो, यूं करा कि हम राजा की मच्छरदानी चोरी करेगा। हाँ, तुम मच्छर काटने में बहुत मजा आएगा। बस बिना मच्छर के मैं तो एक भी नहीं घुमाऊंगा। अच्छा। मच्छर में राजा कई या गरीब हो मच्छर। मच्छर तो झोपड़पट्टी का मेंबर है यार। वे और सोचो। यूं करा। यूं करा, नी बिस्तर बिछेगो, नी उसमें मच्छरदानी बंधेगी, अगर हम राजा को पलंग चोरी करेगा। नी बिस्तर बिछेगो, नी मच्छरदानी बंधेगी, राजा को पलंग चोरी कर दो। पलंग, राजा को पलंग, राजा को छपरी पलंग। ए, छल्लो, अरे तूने दिल का साथ साथ दिमाग भी ले लिया रे। ए, छल्लो, जिया, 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 जिया। अरे मजा आ गया, अब मजा आएगा। राजा को छपरी पलंग चोरी होगा तो राजा सोएगा कहाँ? यो है भाभी को दिमाग। ये के, के है भाभी? ये के है बीबी? जो मुंडा में आई वही बकी रे। अरे की जुबान होकर गई। वही बात। अब आज देख, भैया, जैसे कोतवाल चीज पकड़ी। पकड़ी। आज की जे, हर पलंग चाहिए। म्हारे पलंग चाहिए। अरे, राजा को च पलंग चाहिए। राजा को च पलंग चाहिए। आज हम मान लीजिए, डर जा मत। वाह। आपका दरबार डरे, बस ये मरद जितने डरे। हलिया! मैं तो खाली चेंज कर दे, पर इतनी क्वालिटी को मरद। एक बात बोलूं साहब, शादी का पहला जो अपनी औरत का पाँव में पड़े हुए, वही सच्चो मरद। वही फोन में आएगा आपके बीवी का घर से, काम तो खायो, खायो, कब आओगा, कब आओगा? पर मरद, एकदम क्वालिटी वाला मरद। चलो। जाने वाला उनका घर सामने नंबर का। चलो, आ जाओ। यही बोलेगा, ऊपर से। भैया! तू काय वास्ते पलट गई थी? मारे लागे तम मारे भी आदर दो। हाँ, मारे भी आदर दो। मैं घर आदर नहीं सकूं कईं। मैं तो यहाँ है नी। आपसे आदर लेके आऊँ। तुम्हारे आदर दे, मैं दूसरा के, तू आदर दे। तुम्हारे भी तो बात बना दिया है। क्यों? गुस्सा हुई थी? नहीं बात। हाँ? तम इतना दिन से मारा घर में रह गया हो, तमने देखो कि मारा घर में एक चीज नहीं है। अरे, सब तो है। ये लकड़ी है, ये लोटो है, मटकी है, ये सब तो है। एक वो चीज की कमी है। कई चीज की कमी है? तमने देखियो, मारा घर में। अरे देखो, मैं आई क्यों? मैं रहूंगा। मारा घर में पलंग नहीं है। पलंग, हट। मांगियो भी तो कई मांगियो पलंग। आज ही सुतार के बोली के 10 मंगई दूंगा। सुतार की बनवा लो तो छल्लो नहीं बनवा देती। मारे खाली पलंग नहीं चाहिए। नहीं, मैं ठीक है, मैं नहीं करता। मारे राजा को पलंग चाहिए। राज में तो तू कई भी चीज मांग, पर राजा की तू कई चीज मत मांग। मारे राजा को पलंग चाहिए। अरे, नहीं, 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 नहीं। अरे, हाँ, आज तो तू राजा को छपरी पलंग मांगी रही है। कल तो तू आगे राजा के ही मांगी लेगा। मैं इतनी महंगी भी नहीं हूँ। ये कितनी महंगी है, मैं नहीं जानू, पर एक बात है, तू राजा की कोई चीज मत मांग, कोई चीज मत मांग। देखो जी, हाँ, तुमसे नहीं हो सके, मैंने साफ साफ कह दो। मुझे मालूम है, ऐसा बड़ा काम, लेकिन हवलदार जैसा ताकतवर। अरे, तो हवलदार से तो कई मत कीजिए, वो ज्यादा ही भरा है, कई मत कीजिए, थारी तो कई, ए, मैं कई करूँ, मैं सोचूँ, मैं सोचूँ, सोचूँ, सोचूँ। अरे हवलदार! ए हवलदार! हाँ। अरे इधर आओ। तुम्हारी सही नहीं है। हाँ, तो है, साहब। अरे जिद्दी है। ए, मालूम है। जिद पे चढ़ी हुई है। अरे, अब जिद तो होएगी महाराज, अब मैं आपसे कई कूँ, ये ऐसा काम में रानी रोना होए। अरे यार। अब ये है कि हटका बिना औरत की और लटका बिना गवार। अरे यार, वो जिद्दी है, जिद पे चढ़ी हुई है, क्योंकि राजा को छपरी पलंग चाहिए। तो? अरे कहाँ से दूँ यार, राजा को छपरी पलंग। ये आदेश मेरा सुन। अरे कई करो यार। एक काम कर, एक काम कर। तू तो बता कि राजा जी कहाँ? राजा जी शिकार पे गए। शिकार पे? ए, कब तक आएंगे? जानवर उनका ऊपर। मतलब? उनने छोड़ दिया 7-8 दिन। 7-8 दिन? हाँ, मतलब 7-8 दिन तो टाइम है। और वो रानी साहब? पियर गए। पियर काय वास्ते? प्रिंस होना। ओ, प्रिंस मतलब इतनी लंबी गई है। मतलब राजा जी की पियर रानी, तो कोई सुबह जल्दी जा। महल में जा और छपरी पलंग लेके आ। अच्छा। हाँ। छपरी पलंग लेके मैं आऊँ? हाँ, हाँ। नहीं, मैं पकड़े के तो फांसी पे चढ़ूँ मैं। अरे गदड़ा, तू इतना दिन हो गया राजा का, खून भी नहीं खा रहे। देख, मैंने खा रहा है ना तू, तू दूसरा के करते, तू तीसरा के करते? तीसरा चौथा के, चौथा पांचवा के, हाँ। पांचवा जिंदाबाद, जिंदाबाद। हाँ, एक नंबर काम कर दिया रे। अरे, बच्चा। मस्त, मस्त, मस्त। हाँ, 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 हाँ। मालूम पलंग लेके आए तो। अरे, आएगा, आएगा। अरे, रोई मत, रोई मत। तो एकदम भागे क्यों यार? इतनी जोर से मत भागे, मैं मार तो कौन कौन बन गए? थारी इच्छा पूरी हो जाएगी, हो जाएगा नी, तो फिर थारे भी मारी इच्छा पूरी करनी पड़ेगा। तुम्हारी भी इच्छा? हाँ। वा कई? बताऊँ? बताओ। शर्म आए। आज से ब्याह कर ले तो। ब्याह? तुम्हारा से? कितनी खुश हुई थी है। इतनी जल्दी? अरे तो मैं यहाँ लटकने के बाद, हाँ, मैं कभी करूँगा ब्याह। तुम्हारा हाथ देखूंगा? हाँ, देखूंगा, देखूंगा। मैं ब्याह करके दूंगा। हाँ, मिठू। हाँ, भाई साहब। नेगेटिव, पॉजिटिव को इंटरनल कनेक्शन। इंटरनेट? क्या यार? और तू तो यार, अरे, देखिए, दादा घर आए हैं। तो वो पलंग लाया कि नहीं लाया? आ गया। तो नहीं आया क्या? बाहर पड़ो। काय वास्ते? यहाँ ला यहाँ। अरे, आप ही का वास्ते ही तो। गाडो तो गयो, पलंग तो गयो, पर वो अंदर नहीं गयो, गेट में से। मतलब, चौखट में से अंदर नहीं हो? हाँ, अब आप तो बाहर बोलो तो है ना, बिना सोचे समझे सब तुमने गाड़ो तो गयो। वो कहीं अपना 6 बाय 3 को पलंग है? तो ऐसा करो ना यार, पलंग के काटी दे यार। मारे लकड़ियाँ नहीं चाहिए, मारे तो साबुत पलंग चाहिए रात को। साबुत पलंग तो ऐसा करो कि चौखट के काटी ना दो। हाँ, हाँ। बता दो, हमारे सब पर हाथ लगा दो। जो चौखट मतलब होवे है घर की नाक। तो कोई कोई की नाक थोड़ी काट के दे। तू काय बात है, नाक तो हाथ में, पर तुम्हारी नाक आगे करी दी है। हाँ। तो ऐसा करो, ये ताजी मोटी भैंस नी, ये दरवाजा में से निकालो। वो गालो बड़ो हो जाएगा, अपने आप पलंग अंदर आ जाएगा। अरे आइडिया सर जी। हाँ, बिल्कुल आइडिया। जब बाप तो पलंग को नहीं करना है। अरे हो, ये कोई बात विचार करी तो दिया। अरे विचार ही करता रहता, तो बोली जो है, लोग जागी जाएगा तो आप जाएगा। अरे। पलंग देखी लेगा। अरे अपन हो यार। पलंग देखी लेगा, इनी बात की भी करेंगे। हाँ। तो ऐसा करो, इनका पुराना चिथड़ा डाली के रख दो। ओ हुजूर, हत्ती का पाँव जैसा पाया विका, आखो सर्कस को तंबू कम पड़ जाए। नहीं कर लो इनको। अरे सोची गया, एक काम करो, सामने बंगलो है नहीं? वो भूत बंगलो। वो भूत बंगलो है। तो अच्छी बात है यार, भूतों से डरते हुए कोई जाएगा भी नहीं, उनी भूत बंगला में रखेंगे पलंग। क्या? अरे बोला। हम कैसे जाएगा? अरे तो भूतों से डरो काई, हैं? हमारा नाम लीजिए, भूत भागी जाएगा। हाँ, शक्ल में तो भूत का भी बाप है। क्या बोले रे? मतलब, भूत आपका नाम से डर जाएगा। हाँ, भागी जाएगा। हाँ, रखी तो जाओ। हाँ, जाओ, जाओ। और एक काम तो सुन लो, उनी भूत बंगला में कल मारो ब्याह होएगा। क्या होता है? भूत के साथ है? अरे, आप भूत के साथ नहीं हो। हाँ। छल्लो रानी का साथ है। हट! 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 झूठ! झूठ! हो ही नहीं सके है। ऐसे थोड़ी सके। आप जैसो इतना बड़ा होता तो आदमी एक अरे, ये कौन करेगा? हमारे जैसो हल्को आदमी। अरे, हल्का ना फुल्का, चला नहीं आता। जरा ये ब्याह करूँगा तो छल्लो रानी का साथ मेंच करूँगा। समझी गयो? कान खोल के सुनी ले, हाँ, ज्यादा मत बड़ा नहीं। हाँ, और जा, कमजोर का तो इधर सामान की व्यवस्था कर दो, हमारे साथ चली जाओ। ए, छल्लो रानी, तो जा। सामान कैसे हो? अरे, वो पुराना क्या हुआ? कर ही लाया था, पर क्या हुआ पुराना? वो, हाँ, वो है जलेबी। अरे, आपकी बड़ा कैसे जलेबी साहब? शादी को सामान सुनो, दो ऐसी बल्ली लाऊंगा, 6-7 खिमची, एक वाइट कपड़ो, इसे सूती बाहर कर देना, अंदर धान भर देना, सूखी लकड़ा का मसला, जिससे कम बिजली का ऊपर से, और तुम्हारे घर को कोई भी छोटो छोरो, ऐसो चकट करेंगे, मटकी हाथ में लगा, धक्का, धक्का, धक्का। जब ये हवन में बैठे, हाँ। कोई संख्या लकड़ी के लिए क्या? हाँ। राल ला दे, राल। राल, हाँ, नहीं चलेगा। हाँ, तो फिर चलेगा। कसम से यार, बहुत अच्छी डिजाइन करी इनने मारी शादी। ऐसी कर दो, शादी ऐसी कर दो। डिजाइन तो वो भी बनाएंगे। तो तू बार-बार यहाँ आके क्या कर रही है? हैं? मैं तो बोला नहीं, आ गया। अरे, बैंड नहीं लाओगा कि नहीं लाओगा? हाँ, बैंड बाजा लागे, बैंड बाजा लागे। ये तो नहीं, आज भी बैंड भजन मंडली मिल जाएगी। हमारा बाप का ब्याह में भजन नहीं लगा कहीं? सर, बाप का ब्याह में तो भजन मंडली भी नहीं आई थी। तो फिर क्या आया? डीजे। हाँ, तो डीजे लिया, बहुत अच्छा लगेगा। पर अभी आचार संहिता लगी, अभी नहीं बजे। हाँ, तो फिर क्या करा? ये अभी बजा रहे म्यूजिक। अरे हाँ। हाँ, यो चलेगा। यो वाला म्यूजिक बजा दो। नाटक कर रहे हो तुम ये पे? अरे, बाजार जाओ तो उनने भाभी से बोले कि कलर ही कलर लेके आ जाओ कपड़ा का। कपड़ा कौन सा कलर होता है? ये सफेद साड़ी बोले। सफेद साड़ी? अरे, म्हारा ब्याह हो गया, तुमने सफेद साड़ी बनवाई है, क्या बात है? यार। नहीं करेगी। हाँ, तो मैं क्या करूँ? मैं नाचने की प्रैक्टिस कर रहा था। नहीं, नाचने की प्रैक्टिस करनी हो तो, रोज प्रैक्टिस करो, तो नाची सको। मैं चिल्ला राजा जैसे नाची सकता हूँ। हाँ, नाची सको, तो बिल्कुल नाची सकते हो। आपका ब्याव बाद में प्रैक्टिस पे आया करूँ? हाँ, आ जाओ, आ जाओ। आपके चलेगो? हमारे चलेगो। हमारे भी बहुत चलेगो। अरे, हमारे बिल्कुल नहीं चलेगो। हाँ, बिल्कुल नहीं चलेगो। ए, देख। और चलो, माता, जाओ, सामान लेके जाओ। ये वो सही है कईं? आपने कैसे क्यों, महाराज? यही, महाराज, छपरी पलंग चोरी हुई गयो। अरे महाराज, ये सही सुनियो आपने। और जब से छपरी पलंग गयो है, आखा राज में हाय हाय मची है, हाय हाय मची है। हाय हाय मची है। हाय हाय मची है। महाराज, ये पलंग के भी ढूंढोगा, तो तगड़ो बंदोबस्त हो, फिर पलंग चोरी कैसे गयो? कैसे गयो? कैसे गयो? चौकीदारी करो कि मटरगश्ती करो? मटरगश्ती करता हूँ। मटरगश्ती करो। मटरगश्ती करे रे। मटर में गश्ती कोई। अरे, तू है। अरे, यार, नहीं कर दिया। अरे, आपकी लाइन चली गई। तो लाइन चलाता रहोगा कि पलंग के भी ढूंढोगा? महाराज, पलंग ने ढूंढने वास्ते हमने एक आदमी की व्यवस्था की है। कौन है वो? वो कईं बोलते हैं, कईं, डिटेक्टिव। हाँ, डिटेक्टिव। नहीं, मतलब? जो चोरी को कभी पता नहीं लगे सके महाराज, वो डिटेक्टिव। तूने कईं करियो, पलंग को पता लगाया कईं? हाँ, वो पलंग को पता लगाने वास्ते ही बंगला में गयो तो, तो भूत बंगला में दबोची ना। भूत? हाँ, भूत ने दबोची लियो। कभी पलंग ले जाए कईं? अरे, तो नहीं ले जाए। महाराज, क्यों नहीं ले जा सके? वी भी अपना राज्य के अदृश्य दुनिया है, उनके जो अच्छो लगे नी, वी ले जाए। हमारा पलंग को कईं होएगा? कईं होएगा महाराज, उनके भूत ले गया होएगा। अरे, भूत भी कहीं पलंग ले जाए? अरे, उनके लिए कईं डिफिकल्ट नहीं महाराज। अरे, हमारे में से कोई होगो। अरे, ऐसा कैसे हो सके? अरे, हमारे में से ही है कोई महाराज। मतलब? मतलब राजघराना को। हाँ, हाँ, समझी गयो, समझी गयो। अरे, बाबूजी भी इस पलंग को छोड़ के गए। आप तो प्रधान जी, जी। फिर यह पलंग ढूंढने को विचार ही छोड़ दो। हाँ। और सुनो, हमारा वास्ते नया पलंग बनाने को ऑर्डर दो। अभी दो। ए कोतवाल, हमारा वास्ते नया पलंग बनाने का ऑर्डर दो। नया पलंग बनाने को ऑर्डर दो। ए, तू फाटला है। ठीक है, चला। तखलिया, सभा बरखास्त। महाराज, आपसे हमारे एक प्राइवेट काम है महाराज। प्राइवेट काम? अबे गेल सप्पा, जैसे आऊंगा, फूंगा, आऊंगा साथ में प्राइवेट मिलियो तो फिर मैं राजा कैसे? महाराज, हम साधारण जरूर हैं, पर हमारा में से असाधारण पैदा हुआ है। हमारे भूलो मत। मतलब? बताओ, इमारत साधारण के नींव साधारण? नींव साधारण। हाँ, तो इमारत साधारण नींव के भूली जाए तो? गिरी जाए। लाड़का साधारण गारा के भूली जाए तो? मिट्टी में मिली जाए। राजा साधारण प्रजा के भूली जाए तो? सत्यानाश। राजा को, प्रजा को नहीं। ये तो कईं चाहे। ये तो यो चौक में कि यार, चोरी हुई है या वैसी है जैसे सेड़ो खेत खाई गयो। सेड़ो खेत खाई गयो? हमें समझियो नहीं। अरे मालूम तो तुम समझोगा नहीं। कईं मतलब? तमारो खमीर बहुत धीरे धीरे उठे तो यार। पण तू म्हारा भेजा की क्यों जलेबी बनाई रही हो? बस सीधो सीधो बोलो नी महाराज, या चोरी कोतवाल ने करी है। भाई, सबूत है थारा पास? मैंने अपने नंगी आंखा से देखियो। हाँ, आपके अगर सच्चे पे पहुंचनो है, तो आपके भी एक नाटक करना पड़ेगा। अभी राजा के भी नाटक करना पड़ेगा? क्यों? आपका बाबूजी नहीं घूमता था भेष बदली बदली के? हाँ, यह बात तो ठीक कह रहे हो। अच्छा, ठीक। अब काले ने आप, भूत बंगला में बामण का भेस नहीं जाता। बामण का भेस? हाँ, वहाँ उन कोतवाल से पूछो, थारा कने या छंदर कहाँ से आई? सब बामण मिल जाएगा। अरे, यह बात गलत निकली तो? आपकी मुंडी और अपनी तलवार हुजूर। भाई, का क्या है? नहीं, म्हारी मुंडी और आपकी तलवार हुजूर। भाई, ये तलवार हाथ में देने नहीं थी तो सब जगह बैलेंस भी नहीं पाया। तो ठीक है, हाँ। कल मैं बामण का भेष बदल के नी जाऊंगा। महाराज। अब ठीक है। महाराज, आप बेटे आ जाओ तो सही, पर दो चार मंगलाचरण जरूर याद करके आ जाओ। तू फिकर मत कर। हाँ, नहीं तो है ना, ऐन टाइम पे पोल खुल जाएगी, तो बिना वजह ये हो जाए महाराज। बोल रहा, या बता, जब से वो नयो कोतवाल आपने आयो है, ये हलिया छुट्टी को नहीं है। ऐसा ना महाराज। ऐसा ना। अब यो सब देख गई। यो सब अपना जो है, यो समतावादी है, कोतवाल। यो जानवर और इंसान में कई फर्क नहीं समझे। ये जो आप राजकाज में ध्यान दो, दो दिन जंगल में आराम फरमाओ। ये पूंछ उठाई के ऐसा हलिया राज में घुसी जाए महाराज। मैं जरा ढंग से ध्यान दूंगा। दे दीजिए उन दो ही को। क्यों? जिससे ब्याह कर रहे हो, वह छल्लरा भी है। तो? वाह, वही तो है, मतलब। ओह! महाराज। हुजूर, यहाँ सब काम मिला करते थे, भगत की बातों में से उतना ही ब्याह होगा? अच्छा, अच्छा। तू तो ये श्रीफल का है। अरे, श्रीफल का है, नारियल है। ये श्रीफल बोले, नारियल। श्रीफल। हाँ, और ये, तू एनी मामा के लेके आयो, और तू एनी सेरो मार। मैं? हाँ, सेरो मार। अरे, जो कहीं नौकरी पर रखेंगे, हटाम थोड़ी होता था। तू क्यों यार गुस्सा हो रहा है? अरे, गाली मत दे, गाली मत दे। अरे, गाली मत दे, कभी-कभी विचार गलती है। भाई, गलती कोई नहीं, बेटी रांड का ऐसे बांधा है भाई। अरे यार, अब शुभ घड़ी पे ऐसी गाली मत दे यार। बेटी रांड कर, बेटी रांड कर। हाँ, चल। ले, तू मार। अभी तू तो बहुत गालियां दे रहा था इधर। हैं? हाँ। इनकी सुगंध बहुत अच्छी लगी है। बामण कहाँ है? आते हैं। हाँ, अरे तो बुलाओ नी यार उनको। नहीं, नहीं महाराज। महाराज! बामण महाराज, बामण महाराज, बामण महाराज। अरे राम, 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 राम। सब तैयारी हुई है, आप तो जल्दी से मारो, क्या होगा? थोड़ी देर हुई गई है। नहीं, ज्यादा देर नहीं हुई है, चलेगा इतनी देर तो। कई करो, जो है वो शादी वास्ते तैयार हो जाए। समझे, समझे ये लोग, इतना गर्मी है, सफोकेशन हो है। सुबह से 11 शादी करा के आयो, या 12वीं है। अरे, 12वीं में कोई सीधा 13वीं में पहुंचता तो क्या? अरे, कई बातें देख रहे हो तू? अरे, मुंडे में तो कई लगाम भी नहीं है। चलो, सब तैयारी होगी कई? हाँ, सब तैयारी है, आप तो ब्याह बाकी करो। तो मेरी राम नाथ श्रीफल लाया कई? नहीं, नहीं मिलो, नारियल, नारियल मिलो, श्रीफल नहीं मिले। चलो, आप पहले आ जाओ। हाँ, जो नारियल का श्रीफल नहीं मिले। अरे, यो ही श्रीफल नी, यो ही नारियल है, तो ये एक तो चीज है। बोलो, सर, कौन? ला, पकड़ के खड़ा हो। ओम शांति, शांति। लाओ भैया, पूजा की थाली ले आओ, अंतरपाट ले आओ। ओम शांति देवम शांति देवम शांति। थाली ला, अभी बुला लो, लेके आओ। अरे, अंदर बात तो करो। ओम शांति देवम शांति देवम शांति। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। तो ये जगह कई खाली नहीं ना कई? अरे, लाड़ी के बुलाओ भैया। अरे, सुन, सुन, तू वो हाथ, शांति से रखो हाथ, यार। हाथ तो ला, लाड़ी की पिरानी भी दे। अरे, आप लोग भूल गए, एक मिनट पकड़ो, हाथ पकड़ो, मैं उधर, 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 उधर। ओम शांति देवम शांति देवम शांति देवम शांति। ओम शांति। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। अरे सुनी तो ले। ए, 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 यो सेरो मेरे के यो पकड़ने वास्ते बांधो है। अरे मैं मांगो कहे, बकरी खाएगी आपकी वरमाला। अरे यार, ये शादी की की यार? अरे म्हारे, म्हारे शादी। अरे वाह, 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 की बात करी हो। मतलब, शादी की। अरे सेरो मेरे बांधो, ने घड़ियों बसाएगा। ए, कश्मीर में दोनों कुत्ता। ले चला, किकी शादी है, सेरो अरे, म्हारी शादी है, पकड़ के। ओम शांति, शांति, शांति। चलो, आ जाओ। रानी के बुलाओ, साहब। रानी के बुलाओ। ए, रानी के बुलाओ रे। आइए, आइए, रानी। अरे यार, ये खाली है जगह। अरे यार, देखो यार, ये रानी भी है हमारे यार, कब से है। अरे, यो रानी तो भाई है, इसी वास्ते रानी जो है। ओम शांति, शांति, शांति। अरे, जरा तम पलटी के खड़ा हो जाओ। ना, पलटा पलटी को धंधो मारो नहीं है, बस हाँ, ये तो ऐसे छोड़ दो तुम। अरे यार, मारे तो देर हो रही है यार। चलो। ओम शांति, शांति। अरे पलटी जा। अरे, ये कोतवाल ही नहीं पढ़ने का। हरिया, थिर। ओम शांति, शांति, शांति। ओम ऐं श्रीं क्लीं क्लौं गंगदेव महाप्रभु महागणपति। ओम ऐं श्रीं क्लीं क्लौं गंगदेव महाप्रभु महागणपति। होगी शादी होगी, वरमाला डाल दो। वाह साहब। जय हो आप सबकी। सदा सुहागिन रहो, सदा खुश रहो, सदा खुश रहो। जुग जुग जियो, जुग जुग जियो, जुग जुग जियो। वाह महाराज, वाह महाराज, वाह महाराज। चंदो भाई को। अरे चंदो नहीं, दक्षिणा के है ओके। दे दो यार, जो भी देना हो दे दो। हाँ। आइए, आओ, बस आओ। क्या बताओ? हमारे सुंदर नाचने गाने वाली लड़की। नाचने लगियो जलने, लगियो जलने। बामन महाराज, नहीं आओ। हाँ, हाँ। ए, ओरता ओरती की इच्छा पूरी करनी पड़े है। इच्छा पूरी करनी? हाँ, मैंने है नी, चंदो रानी की इच्छा पूरी करी और शादी वास्ते रास्ते तैयार हुई और बस ब्याव हुई गयो। ऐसी कौन सी इच्छा पूरी कर दी तुमने? मैं उनने है नी, राजा को छपरी पलंग चोरी करने को दियो और बोले, "सही है," मैं कही दिया। तुमने राजा को छपरी पलंग कैसे लाई के दियो? अरे, चोरी करी के दियो। चोरी करी के दियो? हाँ। तो राजा को मालूम ही नहीं पड़ी? अरे, नहीं मालूम पड़ी। हमारो राजा बेंडो है, बेंडो। हमने कैसे सुन नहीं पड़े, एकदम ढूंढो है, ढूंढो। गेलियो है, गेलियो है। राजा बेंडो है? गेलियो है। राजा गेलियो है? गेलियो है। यार! ए, अरे महाराज, अरे राजा बेंडो है। गलती महाराज। राजा गेलियो है। गलती हुई महाराज। राजा ढूंढो है। अरे महाराज, गलती हुई। हवलदार, ये छोड़ना के सरा बाजार में फांसी का फंदा पे लटकाई दो। अरे महाराज। ए, टांगोड़ा आज तो खेचो। नी महाराज, नी महाराज, नी महाराज, मारी मंगलसूत्र की लाज रखो महाराज। महाराज, मारे अभय दान दो महाराज, अभय दान दो। अरे यार, तू मिठो है। ओहो हो। अरे मिठो तू। हाँ, महाराज, हाथी का पाँव के नीचे दबे तो मारे चार चार राज जो को रोई दो। अरे चुप रे। अरे मंजूर है। अरे चुप। मारे मंजूर है। अरे महाराज, मारे बचाई दो। अरे मारे मंजूर है। अभय दान देना मारे क्षत्रिय को धर्म है। जा, थारी सजा या है। महाराज, आपने तो एक और इतिहास रची दियो महाराज। जैसे सती सावित्री ने अपना पति का प्राण यमराज से मांग लिया था और इतिहास बन गयो थो। आज तम ने भी हमारे अभयदान ने एक नयो इतिहास रची दियो। खुश रहो, सदा सुहागन रहो, सदा सुहागन रहो। जई के घर बसाएगा, ये पकड़ो, ओ मारी तो शादी हुईगी, ये तो लाड़ी बनेगी। अरे बचाओ रे। अरे क्या सजा है? शाबाश अनुराग। महाराज की जय हो। हम तुम्हारा काम से बहुत खुश हुआ, बहुत खुश हुआ। अरे तुम्हारा जैसा ईमानदार लोग अगर हमारा राज में दो चार और हुई जाए तो हमारा राज कल्याण हुई जाए। अब ऐसा नहीं हो सके महाराज। क्यों? मारो बाप मरी गयो। अरे महाराज, आज तक तू हमारो हवलदार। महाराज। हवलदार नहीं, थारो प्रमोशन हुई गयो, फिक्स। कोटवार। महाराज, आप क्या बोले? आप हम दोई के आशीर्वाद दो।